What nonsense? What a ragamuffin personality are you? Baba wọ mẹ na. Baba, wa wa go try that. Baba wọ mẹ. Wa go try, we will die for you. Baba, ma pump him around. Baba. What do you want to do? What do you want to intimidate you? Wa wa wa, abi agbẹru. Ọmọ na. Ọmọ ọgbẹni. Wọn bẹ ma ka fi ticket yi. Ọgbẹni kẹsẹ nana. Ina wẹ ọpia na. Wa ovbi erha, wa ovbi iye. Mummy. Ọ wa ya ọkie. Mummy, let's go. Ẹni ẹ ba ikete mẹ na ma wa, wo ma rrie. Ẹ ma mẹ ju wa. You wanna mẹ ju wa again because I don't, I was, ọna ọdẹ I was ẹdina, not ẹdina ọkpa wuwọ, ọdọ ọkpa wuwọ. Wa ma nọ nọ wuwa. Ẹ wa wa nọ. Uwa, uwa ẹda. It's a full court. Ẹ ra gẹmẹ kian, ọkpẹ ni ke kamera. Ina wẹ, ọpia na, ọma wẹ ne ra. Maybe wa mẹ, yeah, yeah. Wa ma miẹn, forget. Ah, yeah. What you? What you over? What we are with, though? Nothing much. You know, even if I come away from home, man, those nigga, even if I'm sorry, you know. This one, so no other little. Sorry, man. Wa, me, wa. Who were you in here? Even if I. Ah! Yẹsẹ! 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 Pẹpẹ! Pẹpẹ! Yẹsẹ! Nẹmẹ! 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 Ala na sunu! Yẹsẹ! Another one again don die. Yẹsẹ! Iwu! Okay, it's not 2-1. Yeah, I want 2-2. Scores 2-1. You go be 2-2. Why they worry at all? Yẹsẹ! Hey! Ati ime mina na. I'm not dreaming. Ime mina. Yọzẹ! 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 Equal 2-2. Yọzẹ! Baba, vbe a ọghe Baba, vbe a ọghe sunu? Vbe ọghe sunu. Deghẹ te u rre owa, uwẹ ẹre ne ọ sunu. Ugbẹn u rre owa nian, u do gha miẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ, ẹi, ovbi ivbi ọkpa. Ẹ o, vbọ sunu? A manage, ọ ya sunu ẹ. A manage vbene ọ sẹ mwẹ khae. Ọ sokpan ọkpọlọ da mwẹ egbe, ọ da mwẹ egbe. Wẹ gha rre owa, ẹguae ye, ivbi uwẹ gha wu, u do gha nẹ erha vbe iyọkhuo ya wẹ vbọ sunu, vbọ, udu wu ne ọ gbe iran. Anyway sha, erha Ẹdẹbi ma gba họn, ma i họn, aro vbe egbe, ọ tie mẹ, ẹ na tie mẹ vbe egbe. Normal. Ọ yanyan, vbe nọ yanyan. Good. Ẹdẹbi, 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 ya rre. Ẹ wẹ, ovbi ẹre ne ọ wu ima, ima gbẹ. Ẹ ma kọ mẹ eva. Ẹdẹbi wa do gbọn wa. Ẹ, ovbi mwẹ. Ẹdẹbi, Ẹdẹbi, ya rre. Ẹdẹbi wẹ ya do wa. Owa na. Ẹ, ne wa wa gbọn le gbọn rẹ. Ah. Ovbi mwẹ ne ọ ma ẹ yọ, Ẹdẹbi wẹ ya rre. Ẹ, wa fi, ovbi mwẹ, ọ fi ẹ yọ, ọ fi. Ẹhẹn. Another one, another one, dagbe. Ọ yanyan ghẹ Ẹdẹbi vbe ra ya yanyan. Imẹ ne ẹyẹ mu gbe ya gbe ẹyẹ ọzẹ ro. Ẹdẹ igbe. Ẹyẹ ọzẹ wẹ, aha mi ẹwẹ, ni aha mi asori wẹ, mọ kọ fi ma mi ẹkpa gu. Ọ yore, ma yi de, ẹyẹ ọzẹ, mọ kọ ma fi wẹ ya, ke wẹ, Ẹdẹbi de. Ẹyẹ ọzẹ ghi rọ. Wa ta fo ghe wẹ, wẹ kede. Ẹyẹ ọzẹ ghi rọ. Ọlọyẹ bọ da yan yi. Ẹyẹ ọzẹ ghi rọ nian. Afo. Ritual wa. Ne Ẹdẹbi riro. Ẹdẹbi riro. Ọrọ wa. Rẹjo, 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 rẹjo. Ọrọ rẹ. Ẹdẹbiri. Ẹdẹbiri. Ẹ tiẹ, tiẹ. Wọ́n wẹ ẹ̀sọ́ náà, wọ́n gbọ́dọ̀ wẹ̀ kó dáhùn. Ẹ̀sọ́ mi, ẹ̀sọ́ wẹ̀. Ikú ẹ̀. Gbẹ́sẹ̀ ti gbìnìgbìnì mi. Wọ́n lẹ́rọ. Ẹdẹbiri. Ọlọ́lá wa. Ìyá tiẹ̀ ègò ẹ̀. Ìyá tiẹ̀ ègò ẹ̀, ọjọ́ Ẹdẹbi. Sẹmi ayẹyẹ ọmọ ẹfà pa ọdẹ. Sẹmi ayẹyẹ ọmọ ẹfà pa. Ìyá tiẹ̀ ègò mẹ̀tì ẹ̀. Nọ bí ìwà bá gbọ́. Sẹyọ ẹ. Ẹdẹbiri. Wọ́n mi ẹ̀ bá gbọ́ yín. Ẹ jẹun náà, wọ́n sùn. Wọ́n tẹ́tẹ́ lọ sọ ma bọ́ lẹ́yìn. Padà gbẹ yọ bẹ́ẹ̀. Pàkọ́ lè gbé wọn sí dán. Adọ́gbẹ́ lè wọ fún lọ, ó ní ìyẹn máa wé wà lẹ́yà wà, ọjọ́ kàtà gbogbo ẹ nọ. Èmi dán ọ̀nà náà dòrí mi wà. Adọ́gbẹ́ rẹ̀ kí wèmí, ọ̀sọ́ wà gẹ́gẹ́, ẹ̀rí ọ̀kẹ́kẹ́ náà jẹ́. Ọ̀nà gbogbo adọ́gbẹ́ náà dòrí mi. Ó wà láti gbẹ. Na normal. Ẹ jẹun náà, gbogbo àtàmà. Ẹmẹ ni ta, uyin ọ. Ọya. Uyin ọ. Ẹyin ka gba mi, a ti ẹbọ nu ẹbọ, wọ lẹ. Awa, wa ta wu bu ma ọgẹ, yọ zẹ wu. Lọ yọ, ẹ wọ wu wọ gbẹ. Ẹ wọ, wọ mu mẹ lórí. Ẹ ló bi ẹ wa ti wẹ. Ni ma nẹ ye kpa yu bi ya le lu ẹ, ọ ni o si ẹnu na ghe gu ẹ gidi. Ẹ? Emwi nọ sunu, mẹ, ẹ ma kpa ẹ, ẹ kunu gba ya ta wọ wu wẹ. I ma ọkpa ẹ ma ẹ va emwi nọ sunu. O ma ọkpa ẹ va. Eh? Sukpakpa na ogu gba sẹ ọ iso wọn na ya wu. Yẹn ya wọ vbe do emi a. Eh. Wọ do emi. Ọ wọ do emi. Ẹdẹbiri, do wọn yan ni ke mu ye wa ti ka ya ha ma you are ritualist. Okay. U yo ma ri asigo. Okay. Wọ gbẹ. Wọ gbẹ. Yes. Wọ gbẹ, ẹ vbe je church, ẹ vbe dọgọ bọ wọ gbẹ. Me lo ki ye gu wa, de gu wa, nu da mu jara. I gia wọ tọ re. Ẹ na ta. Gia yo tọ re. Emwi nọ sunu da gbi ma, yo be emwi nọ be sunu da gbi wa. Ẹ wa ni ni we we gbele. Me me ye ti yan we. Ẹ wa yu we. Ẹdẹgbẹgbe kan ma, ẹdẹgbẹgbe kan ma, igbe ni do gbu yi ma wẹ wa, ẹdẹgbe dan mi gbu. Ọgbẹ yan lẹ vbe gbu na yan lẹ lele. Àwọn ẹni bẹ̀rẹ̀ gbogbo àwọn ọgbẹ ẹ̀kọ́ pa ikẹ̀. Mẹ ní ẹgbẹ́ náà gbogbo ẹ̀kẹ́. Àwọn ẹsẹ̀ bá wa rọ̀ lọ́dún ọgbọ yọ. Ọmọ ní mi wọn yàrá àti ìwé yẹrẹ àdúrà ìwé. Ọyẹ gbẹ yà é. Ẹ ìwọ ọyẹ kẹ yàrá àti ìgò. Ọtí you must use human being. Ayé ẹ̀ dọ̀ yọ bẹ́ẹ̀ ni ẹ̀wẹ̀ mi mi kò dẹ̀ náà yà kiri o. Ẹ wá lè kéde náà, onífẹ̀yàn lálẹ́ àyè. Ẹ sọ ti ní sẹ́fà. Ọ̀sẹ̀. Amẹ dẹ sweet salt wọ sẹ. Ọmọ pa mẹ fa. Ọmọ pa mẹ fa. Ọmọ pa mẹ fa. Ẹ jẹ́ àwọn ufugbe. De de mo wẹ nọ tẹ de otọ nọ kunẹ. Ẹ bẹ nọ mu tẹlẹ. You be wọlẹ tuna yọ nu de nẹ. Gbọ gbọ gbọ. Ẹ wá mi na. Gbọ. Wọn wà bùkún. Ẹsẹ̀ gbọ́dọ̀ lè gbọ́ ẹ̀gẹ́. Tàmẹ́ra, wà bí ẹgbẹ́ o, wà bí ẹgbẹ́, wà bí ẹgbẹ́. Àwọn àti ọmọ ritualist, wà bí ẹgbẹ́ o, bí ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ kọ́ mi líle. Ẹ jẹ́ àwọn àgẹ́pà. Security guards àwọn ọmọ ẹgbẹ́ wà ní ìjọba. Ọmọ. Ọmọ ẹyẹ ẹgbẹ́ yàrá yà sí lọ. Lè kú ewu. Yàtọ̀ tẹ̀. Tẹ̀lé mi ègbé náà. Wà á wò wà wá gùn. Ẹ, a bá sọ̀rọ̀ lọ́kẹ́ dà. Ọ̀yọ́ tẹ̀lé mi àti bóyá dé next one. Tàbí. Mo ń dán. Yàpá. Gira ro na wa mu. Emwi ne ima wa kpa ima rẹn, Baba. Owa ne ọmọ na fẹrhe fẹrhe. Ikhu kpọmọ kpa. Ẹmwẹ ne a biẹ sẹ na, ẹ i re. Papa, mẹ na ya sunu, ne ọ rhie mẹ to vbe ẹ ma rhie mẹ ma sẹ to. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ. Iye wẹ, ena ne uwa ta, wa rẹn wẹ, mẹ ọ rhie, ẹ ma kpa ima eva, ẹ i wọ. Iran ti bu de ne iran bu uwa na, Papa. Ọ wẹ, wa vbe ra nẹ. Ẹzọ na ne ọ rre otọ na, ẹ i nọ kẹkan. Uwa wa dọlọ. Uwa wa wegbe. Uwẹ gha siẹn, Debi. Uwa siẹn wọ gbẹ. Uwẹ gha siẹn, wẹ nọ nian. Abo emwi rẹn wẹ wọ gbe. Ọ gha ya. Ọtẹn ne I wẹ mu, I wẹ emwi rẹn ya. Ẹ ya gbe vbe egbe ba. Uwẹ vbe tue. Ẹ, tua. Uwẹ vbe tue. Uwẹ ni a do ma de wẹ ya ibo. Abeg you. Let me go there, get there, tell you what. Lao, baba, e do yin ya, e do yin ya, no lao. Wẹ? Ne uwa mu ẹzọ fua. Ọ wẹ ko wo gie. Ẹzọ na ẹ rhọkpa ẹ ru ẹzọ. Wa la wo, wa la wo. Ọni ọ mwẹ ma ghi sẹ otọ. Etieva nọ ka wa ku dede, dede. Dame ọ ọni ọre. Emwi ọkpa wa do la wa kpo. Nine. Sa ni. Ẹ wẹ ya. Nine. Wa ghi a ta sẹ, imẹ na yẹ bi wẹ yi. Nine. Wa kila. Nine. Wẹ u yẹ ra se, wa ma ya ni kpunu yo a. Nine, wẹ nu dame emwi nọ. Ibo mẹ ha eva kpa. Ọkpa gari kẹrẹ ne ọkpa ẹmwẹ ne ọ gba ne ẹdọ gbe ihogho mọto. U de yẹ ra? Tẹlẹ. U de yẹ ra? Tẹlẹ. Ah. Brother, we. Hey, got to that. Don't show it again. What will you are the killer? Emi kpie eva rororo. Ẹi. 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 Mafi. Mafi dọna wa rrie ẹkpo na ke school a ni. Wa, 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 ela, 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 wa. Iwere gbe a rrie school. Mo rẹ lu a. Excuse me. Yes. Spiritually, sir. Sorry to disturb you. Is this your house? Are they your parents? Yeah, that's my uncle and this is his wife. And that's my house. Good man. You see, when I was passing by, the Spirit of God just ministered to me that there is a big problem with these two houses. Yes, this one and this one. That's my father's house. They need peace. Without peace, I see many corpses. Yes. And many more will still die because I already see a lot of dead body. Tell your father and his brother to make peace. Sorry, sir, who are you, sir? You see, I'm actually new in this land. I came from the city. I was going to one of my members' place because I just knew a branch in this community. But when I was passing, I just received that revelation. I decided to tell you, they should go on prayers. It is 3 days prayers with unity. Because if not, I see many more graves. God bless you, my brother. God bless you too, sir. God bless you, man. Gbangba. Please just pass that message. Okay, okay, okay. Ẹdẹbi, uwe ki ọvbe rre, ọdun uwe kpalotọ. Kama ẹ mọ yọrọ hẹn gbele. Kama ẹ ku baba. Wẹ vbe ọvbọsa kha. Ẹ ya wu wa nọ. Na dẹdẹ na wu wa nọ ya. Ọdun uwe kpalotọ nẹ. Kama ẹ wẹ yọrọ hẹn gbele. Ina de gena. No try again wa ko kill again. All right. Oh, wa me we he we wa hẹn gbe ame me wa hẹn gbe. O gbe gbe. Kill yourself now. Wọ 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 sayi. Ma wa wọ wa lẹ ru wa. Ma gbe wa gbọ, mi na gba bẹ. Ugbe ya fẹ nẹ. Uye rẹ u, una wona amọ e pastor rẹ, ọmọ ọmọ wa yọrọ dọdọ wa. Wọ fi agbe, wọ fi agbe. Ma lọ wa, me da we, wọ we da we. A le lọ si. Ya gbe wu. Ibi mẹ wo. I ma fi dan wo. This boy, this boy, I ma fi dan. Ẹni wo? Iyawo ọmọ sẹni. Wa ko mẹ ku. Ah! Wa ko. Iti pọpọ yẹ. Agbo yu wẹ. Wo, ni mi da. Ah, igbe wẹ da, wo ya igbe re. Agbo aku yẹ, wa ri oni ata yi. E get we. Wo ri oni ata, e get we da. Bẹni mẹ ya wa wa, baba ẹ gun mẹ. A ti gbe mẹ yan. Ni a na get it, ẹ da, get it, wẹ da. A get it, wẹ da. Wa ye, eme ba ke pasu ra yi. Ẹ, a yin ọ. Ẹ, a yin ọ. Ẹ, ebe o wẹ ni di ẹ kere. Ọwọ, ọwọ, wẹ lọ họn ta ẹ tẹn, to mẹ hia wọ, wẹ lọ yan tẹ yẹn gbua. Baba. Ne ọ kpa rrọọ ne ọ ye. Ogie na ban. Gha rriọ vbe ne ima wa si evba. Ekhẹn wa ti wa ke obọ rre na, ya ne iran wa sunu rre, wa sunu rre. Ese evba ni, ẹghẹ ni, ẹghẹ ọdo, ẹghẹ wa, ẹghẹ ma rri ọmẹta yo, ẹghẹ a kọ mẹ wẹ ne gba. Ena wẹ ni Latin. Ena eni ọnrẹn Osa kpa, do rhie ọtẹn mwẹ, do gu mwẹ gu ọmwa ni wọ wẹ, wẹ fifa na, wẹ ẹzọ vbe otọ wẹ fifa na. Ena wẹ ẹmwata nẹ, wẹ emwi ne ọ sunu owa na, wẹ ọmwa rrọọ ne ọ si emwa hia, ne ọ wa tota emu ẹzọ na, ne a miẹn wẹ emwi hia ne ọ ghi do gha sunu ẹki uwu na, vbe ukpaikpan emwi hia na, wẹ ọmwa wa ru ẹkpẹn, wẹ emwi na gha ru ne a wan wẹ, ne a miẹn emwi hia, wẹ Osanobua miẹn na zẹ ọvbehe ne ọ gbe. I do ghẹ, wẹ yo wẹ rre. I do gele ghẹ, because ena hia ne iran ta, ne iran ya accuse mwẹ na ni, I ma kpa ima rẹn eva. Ena wẹ emwi ne ọ khẹke na rrọọ, eni rhunmwuda mẹ ho ne akugbe, ọ rre uwa vbe otu mwẹ. Rẹn wẹ emwi ni bun sunu gberra nẹ nian. Wẹ sẹ, ta nẹ. Jihova ghi ne Osa tama nẹ, ena wẹ ne I vbe tama. Wẹ sẹ, uwẹ mwẹ ya fẹ, ya nọ nẹ. Oka ọghọ, a pevbe ikun ne ukhua, a pevbe ikun gẹdẹgbẹ ne ukhua. Ẹ wẹ, unu na ke ima kpa, fi owẹ bu, a rrie owẹ. Emwikemwi ighẹ, iran ghẹ ru emwikemwi vba nian, emwikemwi ghẹ sunu vba nian. Agbọn, agbọn vbe uwu gu iran gha rrie owa. Ọmọ na, ọni rọ ni, emwi ne ọ khian wẹ nian gha. Ọmwa ne ọ rẹn waẹn, ẹ mu ẹmwẹ, emwi ne ọ ma ru ne agbọn ta lele ẹre. Uwẹ avbe aro na, gie iran rrọọ vberriọ, ima ya rrọọ vberriọ vbene ima rrọọ na, ima gbe na vbe ọkhọ ọmwa sẹ. Wẹ rherhe wẹ nian ne ukpa ne u do a rrie Ẹdo. Ne ima rrie Ẹdo vbe uwẹ na ya wẹ ọ viẹ na. Baba, mẹ iran sẹtin a rrie Ẹdo vberriọ? Vbene a ma na gualọ te na, na ne wẹ wẹ na sẹtin ya wa eva do a ku nẹ. Wa ghi mẹ na gha rhie de wa sẹ vbe a ye mama vbe. Ẹ vbe ọ gba ni. Eh? Uti eva, e nọ la ikpogba eva nian, a ma rẹn. Eno Osa ta na wẹ na mu a wẹ, ọ wẹ Osa ni mẹ vbe bẹghe odẹ evba ni. Odẹ ne ọ gele sunu na, ọ na gha bọ. Mẹ a mu a wẹ ọghọ, ya vbe le ọghọ. Vbenian vbe wẹ rre evba nian wẹ, ọ yan vbe rẹn ọghọ ta. Vbenian vbe mu a wẹ ọghe iran. Erriọ ni wa sẹ. Erriọ ni wa sẹ. Avbe ọghe ra vbe ye, ọ la ye, ọ nọ na rre nọ. Ọmọ na ni mẹ ma nọ la ye. Akugbe ni wa rrọọ ni wa, wa mẹ kẹrẹ ni a ye. Ẹ i gua. Iye ma gualọ vberriọ. Iye ma gualọ akugbe ni. Ọghẹnẹ vbe a ta ẹre na ya ne ọ wa sunu nọ, wa mu ẹn ro kaka. Giving you. Ẹmwẹ ne Osa ghi tama mwẹ, I do ya he, wa ruẹ. Wa vbe ne I ya ye na, wa khian ghi ru na. Eni gualọ yo ne akugbe, I ru na akugbe a rre, wa vbe tu mwẹ. Wa eva kpa mẹ, I ru na akugbe a rrọọ. Eh? Oyan gha na vbe ya ẹzọ na ya baba, I ma like ẹre. Eh? Ọmọ, rẹn, de ne ọ rre uwu orhiọn ne u ru ne u ma ru ne u tama. Ẹzọ emwi ru, emwi iran ru ni ru. Igho ni mu rre, ne I ya ruẹ, ne I ya winna vbe nene owa, because a no wa ni akhuọ. I do zọ emwi igho wẹ, I ya ru ni sisẹ, a wẹ 500,000. A gualọ ne a rhie ne ẹre ya gu na, I ra ru, ne I gualọ 250, ne 250 ladian vbe igho ne iran te lele owa na. Ne I rhie ladian mu wẹ, ne I rhie nẹ, ne iran gualọ 250 ne iran vbe rhie ba ẹre. A miẹn wẹ ẹzọ na ya fẹ ne ọ rre otọ na, ne na ya fo. I ma gualọ ẹzọ na. I ma gualọ baba. Wa ku kẹrẹ ne a de, ya, ọ ni rre. Ya de wo ke miẹn owa la o. Ya tie ya vbe gbogbo vbe gbe ẹgun, ko ya ọ de rre mwẹ yọ. Ẹ na do a sunu na nia, ko rre ne mwẹ. Ya ba ru wẹ na a sunu ya rre do do ni, o do vbe hian ẹsẹ ti sutọ. Emwi ọkpa ni mẹ ru ne I tama. Wẹ gha rẹn wẹ egbe igho vbe rriọ, u gha rhie ẹyin emwi ne u khian ru rre. Wẹ ne ọ kẹ gha ye sẹtin, ọ gha ye sẹ wẹ ya rhie emwi ne u ru ne u ru. Wa rẹn wẹ a rhie obọ kan igho ni, egbe igho vberriọ na la hin, ẹ i khian sẹ wẹ ya ru emwi ne u khian ru. A tuma rre obọ yọ. Baba, I ra rhie 250 euro ni wẹ a ya ru project ne I na rhie. Ọ ma ye, ọ ma shake ẹre. Eno rre evba wẹ, eke ne igho nọ i gu mwẹ, eke nọ i vbe winna sẹ nene owa. Ẹhẹn, I ghi si ae. Erriọ sẹ nia. I na winna sẹ si ae vberriọ ni I ya ye do, I ra vbe khuan igho nẹ, I do ghi gbe a dee. Ọ sẹ ne igho gu mwẹ, I ya continue from there. Sẹ gbe, I ma gualọ ẹzọ na, baba. I ma gualọ. A gha vbọ na rhie iran sotọ? Ba rhie iran sotọ. Lẹ mu e ba mu iran kẹ. Wa gie gie. Ma. Iran kevbe ya vẹ si ya hu ẹse ku ẹre dede. Iran rhie iran rhie nẹ. A gha wẹ, I yu ẹre gha wu. Wẹ, I yu ẹre gha wu, ne imẹ muẹn. Mẹ va kpa iran ibo afi a re. I yu ẹre a guan dee, I yu ẹre te guan, mẹ ke guan dee, I bẹghe ẹre nẹ sin. Ena wa rhie, ena rhie tọn re. Eya ma. Ije. Eya ma. Ega wuna. Ega wuna. Bosu lo ni wa. Ọkọ mi ju mi wu. Ije. Ẹ no wẹ. A vbe gbe rara. Emi da, ye, ye, ti gbe, gbe, gbe. Iwe pa. Ma no fi a ize yo, wa gbe wẹ ma, ma wa na hi ria o ta. Ije. Me no wo me de ria wo wo do gbe wo. Emi no fi a ize, o gbe de bi ya. Bẹghe. Ewu! Ewu! Umiegbe ne ọ mu rhie o! Ewu! Umiegbe ne ọ mu rhie o! Ewu! Yes. Ewu! Yes. Ẹdọkpa yi rẹ rẹ yue ọma jẹ ọma ru orukun ọma jẹ wu. Ewu! Ughẹ gbẹ. Egbe ye bọlọsọ. We ma. Mi bọlọsọ gba mi toto. Mi bọlọ mu rhie yu ẹ. Baba, yes. Ẹ wa ya dabi ma mi gbese ye ma. Ike. Mi o gbẹ, o gbẹ, o gbẹ. Wẹ bayi, wẹ bayi, wẹ, ere ọdẹ, ẹ tun wa ki yẹn nẹdẹ fun mi. Ewu! Yes, yes. Ọdaran. Mi bọlọ mu rhie. Iyawo na. Bẹẹ ni, iya ẹ na, la a wo, wo, wọn wọ ọsọpa niyẹn. Awuwu ya te yẹn, wẹ nu la wọ nu bi ẹ, wẹ nu du ẹ a ta kẹrẹ.